আসসালামু আলাইকুম, কিতা খবর সকল? ভালা আছইন নি? আলহামদুলিল্লাহ, আমরা ভালা আছি। আর এখন হইছে গিয়া 3:30টা বাজে, আমরা মাত্র দুপুরর খাইয়াও রেডি হইয়া একটা দুইটা শপও যাইমু স্পেশাল। আজকে হইলে গিয়া ইন্ডিয়ান শপ, ওই শপিং হইব আর কি, বাজার সদাই। আর হইলে গিয়া স্পেশাল আমরা ইন্ডিয়ান ড্রেসর ঘরও যাইমু। লাস্ট একটা ব্লগও যে ঘরও গেছিলাম, ও ঘরও যাইমু। কেনে আমরার কিছু 4-5টা ড্রেস কিনার আছে, তো আশা কররাম আপনারা সকল লগে আজকের ওয়েদার মাশাআল্লাহ, আজ লাস্ট 15-16 দিনে অত সুন্দর ওয়েদার দেখলাম। সম্ভবত সামারও আজকুর দিনটাও সবচেয়ে লাস্ট ডে সুন্দর। হয়তো আজকুর দিন পরে মনে হয় আর সুন্দর অইতো না। কালকে দেখছি ওয়েদার। কইব, আমার দিলে ডাকে এইবার সামার যেহেতু লেটে আইছে, সামার লেটে যাইব। আমার দিলে ডাকে আরো কিবা হয়তো বা আমরা আরো 2 মাস পাইলিবা, আগস্ট পর্যন্ত, সেপ্টেম্বর পর্যন্ত থাকবো। এটা গরম লাগে। গতকালকে তো না, আজকে ভালা। গতকালকে তো খালি সারাদিন আন্দাইর আছিল। ইমরান লগে আছইন। ওই দুইজনে নিয়া এটা সামলানি যাইতো না, দুইজনে দুষ্টামি করইন না নি, এক লগে থাকলে আরো বেশি করবা। আর যেহেতু আজকে বেশি শপিং, তো একজন নিলে বেস্ট হইব। তো আমরা এখন ইন্ডিয়ান ড্রেস একটা ঘরো আইয়া হামাইছি, একটা হইলে একটা পাকিস্তানি শপ, তারার শপও অত সুন্দর সুন্দর ড্রেস আর স্পেশালি 50% সেল দেখিয়া আইয়া ভিতরে হামাইছি। তো বাইরা বড় সাইনবোর্ডে লেখা 50% সেল, আরও কান্দা কাছাত আরও দোকানাইন্তো বাক্কা সেল চলের এখনকুর সময়। তো তারার ঘরো থাকি আমি বাংলাদেশও যে সময় গেছিলাম কিছু টুকটাক বাক্কা শপিং করছিলাম, তো পরিচিত। আর আমি তো সব সময় এর আগেও একটা ব্লগও আপনারার লগে শেয়ার করছিলাম, তারার দোকানও আইছি। তো ওই হিসাবে আর কি একটা পরিচিত দোকানও আইলে একটা আলাদা একটা শান্তি মিলে, ইভেন সেলও চলের। আর অনেকগুলা ড্রেস নেওয়ার আছে, তো অতটা ড্রেস কিতা লাগি কিনলাম কই আপনারারে, এইগুলা আমার লাগি নায়, একটা গিফট বা এক জায়গাত যাইতো, বুঝছইন নি? তো তার লাগি আমি মানে একটু কনফিউজড যে আমার সব ড্রেসও সুন্দর লাগে, কিন্তু কেউরে দিতে হইলে আরও আলাদা একটা মানে আলাদা একটা বুকুর ডর থাকে যে আমার লাগি হইলে ইটস ওকে, চয়েস তো লাগলে নিমু, আর কেউরে দিতে হইলে চয়েস লাগবো নি না লাগবো নি, সবটা ব্যাপারে মিলাই একটু সবটা চিন্তা করতে হয় আর কি। তো আমরা শপও আইছি, আইয়া বেটিরে কইলাম যে আমি কিছু শপিং করমু, কয়েকটা ড্রেস নিমু, আর তুরা রেকর্ড করমু, হিসাবে বেটিও মানে শপও যে বেটি থাকে বা ভদ্র মহিলা হক্কা আর যারা শপও থাকইন তারা কি আমরারে যে হেল্প করছইন, দেখাইছইন সবটা। তো এই যে একটা ড্রেস সাদা হোয়াইট কালারর মাঝে গোল্ডেন কালার কাম আর নেভি ব্লু কাজ করা, ড্রেসটা সুন্দর লাগছে, ওটা নেওয়া হইব। আর আমরা পাঠাইরাম কোন জায়গাত কই, এগুলা গিফট হিসাবে যাইব ইটালিত, আলিশার ফুফুর ঘরর বইন আর ফুফুর লাগিয়া। তো তারারেও আমরা ভিডিও কল দিলাইছি, দিয়া তারা দেখরা, এক বায় দিয়া আমিও রেকর্ড কররাম। আর যার যার যে একটা চয়েস লাগে কইরা, কেনে ইলান আমার কাছে মনে হয় যে যত নিজে চয়েস করিয়া তেও মানে কিলা লাগে, বাট তারাও কি দেখলা, দেখিয়া চয়েস করলা। তো লাস্ট একটা ব্লগও আমি দেখাইছিলাম ইন্ডিয়ান ঘরো আইছি, এরপরে আমার ভাগনিয়ে ফোন দিয়া কইরা যে তানোর লাগি ড্রেস লাগবো কয়টা। তো আসলে তারার ইউরোপও তো সব জায়গাত অ্যাভেলেবল সুন্দর সবটা পাওয়া যায় না, যেলা ইংল্যান্ড পাওয়া যায় সবটা। তো তারার লাগি লইমু ওই হিসাবেও আর কি, নাইলে তো ইতা তারার ইখানো থাকলে আমরা কিতা লাগি লইয়া দিতাম, তারার অ্যাভেলেবল আছে সবটা, বাট তারার ইনো নাই। তো পয়লা আমরা কিছু তুরা পরিমাণেও কি পাঠানি হইব, বেশি একটা পাঠাইতাম নায়। কেনে আবো ঠিকঠাক মতো পৌঁছিব নি বা সবটা ঠিক আছে নি, একটু তো ট্রাই, পয়লা বার তো একটু ট্রাই করতে হয়। তো অনর মাঝ থাকিও একটা ড্রেস চয়েস করা হইর, তারা দেখরা ভিডিও কলো, যে একটা ভালা লাগের কইরা। প্রত্যেকটা ড্রেস সুন্দর, প্রত্যেকটা ড্রেসর কাজগুলা বা কাপড় অনেক সুন্দর, কোয়ালিটি ভালা। আর বেশি সুন্দর সুন্দর কাপড়র মাঝে আমার মনে হয় যে সারু পছন্দ করতে একটু প্রবলেম হই যায়। আমার কথা আমি কই, কেনে দেখা যায় যে সুন্দর সুন্দর ড্রেসর মাঝে সুন্দরটা চয়েস করতে পারি না, বা যেটাও চয়েস হোক লইলাই, পরে আরও যে সময় দেখি কই এটি ওটা সুন্দর আছিল। তো যাই হোক, আমরা ওলানো আসলে আমার কাছে মনে হয় যে কোনো জিনিস লইলে লইতে যেটা চয়েস লাগে, বাট নিজর লাগি ঠিক আছে, অন্য কেউরে দিতে অইলে সবর তো আর মতামত সমান না। আর ড্রেসটা খুব সুন্দর। তো মিষ্টি কালারর মাঝে একটা ড্রেস দেখাইরা, ভালা লাগে, বাট ইটা মেবি লওয়া অইছে না, বাট আমরা দেখলাম, ডিসাইড কররাম যে কিতা করতাম না করতাম। তো এগুনতর মাঝে কালারও আছে, অউ সব কালার, চাইরটা কালার আর মিষ্টি কালার, গোল্ডেন, তারপরে মিষ্টি কালার। আচ্ছা, আমি আর একটা জিনিস কই, আমার কাছে মনো অয় যে যে কোনো জিনিস লওয়ার ক্ষেত্রে পয়লা গিয়াউ যেটা তোমার চয়েস লাগে ওটাউ লইলতায়। আর পরে যদি বেশি দেখো, তে পরে আর মানে মনর মতো তোমার লওয়া যায় না। জানি না কার গেছে কিলা লাগে, বাট আমার কাছে মনো অয়, আপনারা কমেন্ট করিয়া জানাইবা আপনার গেছে কিলা অয়। অউ একটা ড্রেস অত সুন্দর লাগছে, জানি না, কামটা অনেক সিম্পলর মাঝে। তো আমার বাগনিরেও কইলাম, দেখো চাইন সুন্দর লাগে নি। তো তানর একটা ভালা লাগছে, বাট রাখা অইছে আর কি, পরে সিলেক্ট করা অইব। বাট একটা যে সুন্দর, উন্নার মাঝে কাম করা, আমার যে ভালা লাগছে, ইনশাল্লাহ আমি অউ ড্রেস ওটা আমি কইছি আনমু গিয়া পরে। বাট ই সময় আর লওয়া অইছে না আর কি, দেখার কালার খুব ফুল আছে, আরও কালার আছে। তো ঠিক আছে, মোটামুটি আমার যে ভালা লাগছে, বাট আমরারে ইতা ড্রেসে ভালা লাগতো নায়। এগুলা অইছে কি এখন একবারে ইয়াং স্লিম যারা, তারা পিন্দিলে সুন্দর লাগবো। তো আমার বাগনি তো একবারে বেশি একটা বয়স না, ইয়াং, তাই তানরে বেশি সুন্দর লাগলো না। তো তাইনর লাগি আর ইকটা লওয়া অইছে না, মানে দেখাইরা, নতুন আইছে তারার ডিসপ্লেত। আমরা সিলেক্ট করিয়া পয়লা কি চয়েস করিয়া থইরাম এক সাইডে, যে যেগুন সুন্দর লাগে ওগুলা এক সাইডে থইয়া পরে ডিসাইড করিয়া লওয়া অইব। তো ওটাও সুন্দর লাগছে, এখন ওটা বাইঞ্জ করিয়া ডিসাইড করিয়া এক সাইডে রাখা অইরো। পরবর্তী সময়ে দেখবা কোনটা লইতা, মানে লাস্টে কোনগুলা কি সিলেক্ট করা অইব। তো একলগে বেশি বেশি শপিংও আইলে আমার কাছে মনে হয় একটা সুবিধাও পাওয়া যায় যে তুমি মানে সুবিধা অইলো গিয়া সুযোগ আছে, দেখলায় প্রত্যেকটা জিনিস। তারাও যে খালি জাস্ট ডিসপ্লের ইগুন নায়, আরও ভিতরে থাকি বার করিয়া বার করিয়া দের, স্টক থাকি ওগুলা নতুন আইছে বা সবসময় কইরাম নয়া যেগুলা আইছে ওগু দেখাও, তারা দেখাইরো। তো অউ দিক দিয়া আসলে বেশি ভালা লাগছে। তো একটা বাইঞ্জ করি এখন তো হইব। অনো আর একটা ড্রেস আমার ননরির লাগি এখন চয়েস করা অইরো। আলিশার ফুফু তাইন লাইনো আছইন অলরেডি, ভিডিও কলো দেখরা, আমি রেকর্ড কররাম, দেখরামও। আর একটু একটু যেকটা সুন্দর লাগে ওইরকম একটা বার করিয়া দিবার লাগিয়া। তো অউ ড্রেসটাও ঠিক আছে, মোটামুটি সিম্পলর মাঝে সুন্দর আছে। প্রত্যেকটা ড্রেসউ আসলে সুন্দর। তো খালি কোনটা ডিসাইড করাটা প্রবলেম। আমার জিবরানে যে এনজয় করে, হে দেখের, ইতা কিতা রে বাবা। আলিশা অইলে তো তাই যদি অনোর বেবিন্তরও কাপড় আছে, তাইরেও দেওয়া লাগলো নে। বাট তার ইকানো তেমন কিচ্ছু না, কারোর তাততে কান্দিল না। এনো আরও একটা ড্রেস যে সুন্দর, প্রত্যেকটা ড্রেস সুন্দর। আমি খালি সুন্দর সুন্দর কইরাম আসলে, আপনারা দেখরা আমি অত বিস্তারিতভাবে ডিটেলসে আজকে ভিডিওটা করছি। কামগুলা, ইভেন কালারগুলা অনেক সুন্দর সুন্দর। এখন নর্মালর মাঝে পাকিস্তানি ড্রেস আর কি, সুতি, যেটা গরমো পিন্দিবার লাগি হামেশার কিছু ড্রেস চয়েস হইব। তো তারা কি সব ড্রেসাইন বার করিয়া দেখাইলার যে কোনটা এখন আর কি যে সময় দেখরাম ই সময় একটার চেয়ে একটা সুন্দর, একটার চেয়ে একটা সুন্দর, কোনটা লওয়া অইতো, কোনগুলা লওয়া অইতো, ডিসাইড করা ভেরি হার্ড অই গেছে আসলে। তো দেখিয়ার আমরা আর অন থাকি সুতির মাঝে অত সুন্দর কি বয়, একবারে সফট কাপড়, ভালা লাগে। আর আমার কাছে মনো অয় মানে এখন ইন্ডিয়ান ড্রেসর মাঝে সিম্পল সবচাইতে ভালা লাগে। সিম্পলর মাঝে কেউ কিছু ফিন্দইন, যে কুনুখানো আমার কাছে অনুষ্ঠান বা এমনিতেই নর্মাল ফিন্দিবার লাগি নর্মাল ড্রেস, অউ একটা ড্রেস যে সুন্দর লাগছে, এখানে একটু আনকমন লাগছে। প্রত্যেকটা ড্রেসর মাঝে একরকম একটা সোয়ার, ইকটার মাঝে একটু আনকমন লাগছে, ওটা নেওয়া অইব। আর অইলো গিয়া অউ যে সিম্পল ফিন্দিলে আমার কাছে মনো অয় নিজেও ফিনতেও আরাম, এরপরে বেশি একটা পয়সাও খরচ লাগে না, পয়সা তো আর বড় কথা নায়, ফিনতে আরাম, ইভেন অইলো গিয়া দেখতেও সুন্দর লাগে। আমার গেছে বেস্ট মনো অয়। আগে মনো অইতো যে একটু বেশি গর্জিয়াস না অইলে কিলা লাগবো, এখন আমার গেছে সবচেয়ে বেস্ট সিম্পল। সিম্পল ট্রাই করি, যে কুনু সময় সিম্পল ফিন্দিবার লাগি। আর কইছি আমি আর বেশি একটা গর্জিয়াস ফিনতামও নায়, সবসময় সিম্পলউ ফিন্দিমু। আর বাচ্চা কাচ্চাইন্তর মার লাগি স্পেশালি, ঠিক আছে, সিম্পলর মাঝে সুন্দর সুন্দর ড্রেস। আমরা ড্রেস চয়েস করিয়া এখন ডিসাইড করা অর কোনটা, মাঝে দুই তিনটা ড্রেস রাখিয়াও লাগছে, এখানে বেশি অই গেছে। তো আমরা পাঁচটা নিছি তারার দোকান থাকি, আর এখন অইলো গিয়া আসলে দোকানো আইয়ালে তারা যেহেতু আন্তরিক আর সবটা দেখাইছে, একটা থইয়া একটা, আর অতগুলা ড্রেসর মাঝে মাত্র পাঁচটা কম লাগের আসলেও, বাট তারা দেখানির কারণে অনেক শপো অইলা দেখানিও অয় না। আমরা একটা অইলো গিয়া হিজাবর ঘরো আইছি, হিজাব বলতে ইকান অইছে গিয়া কসমেটিক্স, জুয়েলারি, হিজাব, শুজ ওটা পাওয়া যায়। তো ও দোকান থাকিও আমি প্রায় সময় নেই না কি, অউ একটাও দোকান আছে সাইডর মাঝে, তা হিজাব উজাব বা জুয়েলারিও পাওয়া যায়। তো অউ হিসাবে আর কি তারার দোকানো বেশি আওয়া অয়। আর ওখান থাকি হিজাব নিমু, প্লেন হিজাব তো মোটামুটি ভালাও চলের, আর আমার কাছে ভালা লাগে। তারাও কইছইন প্লেন হিজাব, এখন প্রত্যেকটা ড্রেসর কালারর লগে ম্যাচিং করি আমি হিজাব লইরাম। আজকাল লইলে না কি দেখো না সাইজ। হিজাব লওয়া শেষ, এখন জুয়েলারির সাইডে দিয়ে একটু টুকর মারাম। আসলে জুয়েলারি, কানর দুল বা ইটা বেশি একটা আমার নিলে চলে না, আমি ফিনতাম পারি না। আর কানর দুল তো একবারেও ফিন্দি না। এখানে লাস্ট বাক্কা আগে আমার মনে আছে, জিবরান একটু ছোটো থাকতে আমার কানো ধরি যে দুলর মাঝে টান মারছিল আর দুখ পাইছিলাম। অউ মান থাকি এখনো পর্যন্ত কানো আমি কিচ্ছু একটা ফিন্দি না, কি না পারতে ফিন্দি না, আর খালি থাকে। আর হুরুতাইন্তর মা অইয়ালে আসলে অনেক শখ যায়গি, ইটা শখ আমার এক জরাটাও রইছে না, যে ওটা চুড়ি, শাড়ি, গয়না গাঁঠি ইটা। এখন জানে কয় সিম্পল, আর বাচ্চাইন্তরে কিলা সময় দিতাম, ঘরর কাম কাজ ওটাতে একটু বেশি মনোযোগী। আর এমনিতেই তো মেয়েরা হিসাবে আসলে একটা ইতার প্রতি একটা দুর্বলতা আছে, দেখা, কিনা বা রাখা। বাট আমার কাছে মনো অয় হুদা হুদা কেনে ইতা জিনিসগুলা, আমি দেখছি ঘরর রাখলেও নষ্ট অই যায় অনেক সময়, যে ফিন্দা অয় না। আর যেলা আছে ওলা থইয়া থইয়া কোন বায়দি কিতা আছে অনেক জিনিস আমি আমার পয়লা, হেদিনকেও বার করছি একটা ড্রয়ার, বাক্কা আগে আমি কিতা কিতি লইয়া রাখছিলাম, আমি ফিন্দিছিও না, ইভেন আমার মনোও নাই যে ইতা আছে। দেখিয়া মনে মনে আসিরাম, আসলেও ওরকম। বাট আমার কাছে মনো অয় না অপচয় করার ঠিক আসলে। তো যেটা দরকার লাগে আমি ওটাও কিনার ট্রাই করি, এক্সট্রা কোনো কিছু তো আমার তেমন একটা ভালা লাগে না, মানে অপচয় করাও আমার বেশি একটা ভালা লাগে না। লাগলে নিমু। আর অইছে গিয়া এমনে দেখরাম যে সুন্দর সুন্দর দামে তারা দিছে সুন্দর সুন্দর কানর দুল, আর স্পেশালি আপনারার লগে তো শেয়ার করবার লাগি আরও ডিটেলসে শেয়ার কররাম। এখানে অনেক বইনাইন আছইন, তারা শপিং ব্লগ দেখতে ভালা পাইন। অতাক ঝুমকাও কিন্তু যে সুন্দর, আমার যে ভালা লাগে। আমি না ফিন্দি, এমনে কইরাম, খুব সুন্দর লাগে, যেছাতা ড্রেসর লগে অনেক সুন্দর লাগবো, ড্রেস বা শাড়ি, বাট ড্রেসর লগে বেশি সুন্দর লাগবো। এক সময় আছিল কানর দুল না ফিন্দিলে কিলা লাগতো গিয়া, যে কোনো সব ড্রেসর লগে ম্যাচিং করা কানর দুল না ফিন্দিলে মনো অইতো যে মানে দূর কিতা কমতি, বা কোনো খানো যাইতে তো অবশ্যই ফিন্দিতাম। যাই হোক, ইনো সুন্দর সুন্দর কানর দুল, গলার, সবটা আছে, সুন্দর সুন্দর, যে ভালা লাগে। তো জুতা উতাও আছে, সবটা দেখরাম। ইতা হইছে কি সব ইন্ডিয়ান, মানে ইন্ডিয়ান ডিজাইনর। আমরা যারা ইন্ডিয়ান শুজ, ইন্ডিয়ান বলতে আছে না নি যে ট্র্যাডিশনাল একটা শু আছে, যেটা আর কি ধরলো অন্যান্য আমরা শপো পাই না, আমরা যেটা বাংলাদেশো থাকতে ফিনতে বেশি পছন্দ করতাম, ও ধরনর শুজ। আমরা শপিং করি এখন গাড়িত আইছি, জিবরানে আইয়া হে বই রইছে, গাড়ি চালান। তো কিতা খবর, আপনারার গেছে কিলা লাগলো? চেষ্টা করলাম তো আপনারারে পুরা ডিটেলসে দেখাইবার লাগি। কমেন্ট করিয়া জানাইবা সবে। আমরা ঘরো যাইমু, গিয়া ওতা সুন্দর করি প্যাকিং ট্যাকিং করা লাগবো। আর আমার আসলে টায়ার্ড লাগের এখানে, এখন তো আর বুঝতা পাররা, কোনো খানো বারইলে, বারইতে ভালা লাগে, বাট বারইয়া একটু টায়ার্ড অই যাই। এখন অইছে গিয়া, আমি ওতা সবটা জুজাই ধরিয়া থই দিরাম। ফাইভ কালারর মাঝে। আশা করি আপনারার গেছে ভালা লাগছে। আমি চেষ্টা করছি পুরা ডিটেলসে ভিডিও দেখাইবার লাগি। তো আমরা এখন ড্রেস ট্রেস ওটা সবটা বাঞ্জ করিয়া, একবারে প্যাকিং করিয়া ছাড়ার ব্যবস্থা কররাম। তো আর চেষ্টা করছি আপনারার লগে শেয়ার করবার লাগি সব কিছু। কিলা লাগলো কমেন্ট করিয়া জানাইবা, ভালা লাগলে লাইক, শেয়ার এবং নতুন অইলে সাবস্ক্রাইব করবা। সবাই ভালা থাকবা, কথা অইবো নেক্সট ব্লগো। আল্লাহ হাফিজ।